Waama diggee betote woget no dabbechina'ot, Kaf Televizhiine kocooche saatee haaneena'on echa giddaton. Haaneena'on giddiyoona ciirooch bedda ha itti shinaa goget dammo Maarsheet Seeftaane, noona tokki tuna'ot. Shiichiyaa neeqiyooch no beshammana. Kaf gude qeejjo Boongi Yuunivarsiitii Pirezidaanteno Dokter Dagala Ergenich waama diggoona waato ta'im, EBA pirogiraamoon gaddidam. Guudo dabbimmocho yuunivarsiitina tokkii shuunoona kottet gallammi gawaatoon dabbiyo tunoon inde qeejjechino doono Indaashawu Kabbad gattitonem. Anteneh Fiqaadich daakko beetem. Ibbee shafroocha gude inde qeejjechino doono Indaashawu Kabbad booppe shiit wochoona batt batt Boongi Yuunivarsiitii Pirezidaanteno tunet Dokter Pheexiroos Wolde Giyoorgis kupphe yaaboona gaawe daachoon koberit Boongi Yuunivarsiitii andotta meeti doyoona iiqqoona beet Dokter Dagala Ergeno yaabiyemmoch beet hoono gaawe malloone itonem. Abommono Kaf gude qeejjoona ubbee Kafi macco dabbimmocho Dokter Dagal ga'ooch tunoona gogoona shuunoona kottet shaddeena'on kupphii dabbiyemmo tunoono gattitonem. Inde qeejjechino daakkoona yuunivarsiitii barbare phiree shuuneena'on shuunoona, hakkaguuteena'on degoona bi gaddi beet dego meeto tunoon tiijjoona kottet shuuneena'on too'iyooch ibaariyoona shuuniyemmo tunoono mallatatonem. Boongi Yuunivarsiitii Pirezidaanteno Dokter Dagala Ergeno bo qoodoona booch git ibbee shafrooch gallatoona ebino emiro booch waayiyoon gattitonem. Dokter Dagal daakkoona Kaf macco bi shunni beet Boongi Yuunivarsiitiin yaabooch bo womoona emiro booch waayiyoon getoona ebicho maccoona qoodech kuxina'ona tookkii tunoona yuunivarsiitiin andi bi beet daqqooche beshooch shakkiyoona ebiye beshoon bi shigoon ceekkiyooch shuuneemmino tunoon tiijjitonem. Yuunivarsiitii yaabe qaaro tunet gogoona hakkiyone immi wochoon gawaatoona bekkiyooch qannitino bo tunoono gattitonem. Ubbee Kaf macco tunaba qoodech kuxina'o ubba ebiye aaf yuunivarsiitiich boono gaddi beet dabboona degoon andoo kupphii boono dabbiyemmocho echetonem. Ibbee shafrooch Kaf gude taate inde ceekkechino doono Axnaafu Hayil, gude inde yaa aane nooneno doono Girma Daffaari, gude ibaariyechina'ona kaabinena'o, Boongi Yuunivarsiitii hillee pirezidaantena'ona daayirekterena'o, shoowe geenena'o, dubbiyoona katame qeejje yaabechina'o, ooganallekech pirezidaantena'o, yiitena'ona qoodech kuxina'o danatetem. Doyit shiijeroon ubbee shuunee gatteena'och giijoona no shoween girooche kichooch gii beet qiiccoon daachecho tuniyo qaawihe gettetem. Boongi Politekniike Kolleejjoocha doyoona harichiyo shuunoocha gettet pirojekte degoona shuunet gawaato qoppetem. Biruktaawit Biraanich daakko beetem. Xooboocha ibbaaton gaddit Boongi Politekniike Kolleejje kere diineeno doono Asres Wold hariche daammechina'on shuunoona yeshiyo kitaamitoye beshata shoye daqqoona ooge gaacecho tunoon gattitone. Gude shuuno iiqqo interpirayizoona industiri yaabe bulleeno doono Miliyoon Hayil bo qoodoona Tophiye girittinooche keyooch bi geddaa beet qiicce daggooche industiri gaatto ikko tunetoch ebomi xooboon qannayo qaawimmo tunoon malletitone. Ella hanaachin xooboon no qannayit inde yabolla Boongi Politekniike Kolleejjo World Bankoona goge'ina gurmaashinoon harichi imoona harichiyooche tiiji'ina shuuno boono dane kaattooch bedda hana shuyoon yeshi'i bi shuune beetino beete. Ebi no shuuna be shuuno ebi bedda ha bi gawaatet gawaato keejjinne heecenatti gawaato amo shaahe na immoon qoodiyech kuxina'ona tokka ani getone. No qoppeto ebinalla nimmene wodde harichiyechina'o harichiyo daammi'ina boono daammit harichooch COCn bedda ha daammi'i kechitete. Boono kechitooche wotta hanaach no ceegget qoodiyech kuxina'o amena'one? No gudooch otneba no gudoy maach beet gaannechino boono harichiyo daammit kaattoona shuunoon shuune beet no gaannechina'o, kocena'o, barbare dirijjitena'on hiniich ceeggetone getone. Ebi no ceeggetna'o, ebi no harichiti gurmaashena'on xiishoo no metna'ona boono iiqqe xiishoo no metna'on shuunooch boono giijjemmoch beetinoona boono shich qaato amo shaahe be moyoon gogoona bari'ina shuunooch giijjooch yeggetone. Ebina land hanaach wodde gaannech oogooge kocena'on de beeton Jimma no amemmoona Jimmi industry parkoochen bedda hana wodde yaabechina'on dewa hanaach ni gogoona no anetoona no waane no harichiyo daamma'a xeeshita shina'o ebi Jimmi industry parkooch boono giyemmoch, boono taajjemmoch bedda boono shiich shuune malle halloocha ani hanaachi xooboon no qannayito. Aroy maach wotta no kitaametoch beet gaannechina'o, industirena'o, hotelena'o ebecha naacha talla hinii dewa'ana no ibbaateto amone? Hoteloona tuurizimoona no harichiyo metno hotelooch boono giijjemmoch and no shagget daqqoona harichiyo daamani asho aabichoona shuune gaawe daacho koco'icho tuneba biich koberiyaache getone. Hino shotta gaawe harichiyo daammitna'one hotelooch, kafteriyooch, industiriich wodde maashinena'on shuuraarko hakkimna'o, wodde industiri shuune beet shuunena'on shuuraarko hakkim gurmaashena'on harichiyo no meto getone. Ebarena'on harichiyo daamma'a aabich no bechit qoodooch ebarena'on boono giiji shuuniyemmoona illee kaallich wotta boonoshichi qaatoon amo shaahen ammon boonoshichi qaatoon nooch boonoshi arichitana boonoshi qaawim ariyee hinnoona harichi imoochi hanaachi xooboon no kaat geddeto. Ebina Wushwush limaatooche, Itiyo Agro Seeftiche, hiniich Abbaayinesh Faarmooche, Koffilandna barbare hoteelena'ochen beddana hiniich waa'i qoodiyechino boono daammit, yaabechino boono daammit shalligo beete. Ebich boono qaawam hinnoona wotta illee kaallich ebi shuunoon kupphii hammi'ina harichiyoona gaawe iiqqo beddit ariyechon boonoshich giddiyoona shuune mallo boono danem hiiloon gedochiye. Ihate sanedoon giddit pirojekte ibaarechino doono Biruk Alamay bo koco hariche daammechina'on shuunoona yeshiyoona shoye diccooch bi qoode wullittinoon kechi beeto tunoon biritone. Hariche daammechina'o gettitomon emmalle gaacecho boono tunoona emiritina'o tunoon gettitete. Hotelna tuurizimoon takaace monooche oogete. Batti batti takaaca be gaattina nuuchena'o oogeti saatooch macheyaanoone boonosh beeta, gaawe ache boonosh beetana gin ta mara be daggi ta bedde saatoochoche gaawe too bi tunoon xiishite getone, gaawe daacho immi beeto bi tunoon ciinnete getone. Dojjechina'o wotta gaawe boyoona ebin halliya wote, ebin ache bote ibe wuxxeetoona amon daachoon gaawe hinnoona no shuunemmoch, no shemmemmoch boono tuni beetena ebich beddeto noone getone. Ando landooche diirere keyoochoche beddayito noone, awuddi neenato ciishito noone getone. Ebich ta beshiyemmo yich aaf, ebi aaf doyi beet ta nuuchena'oche boono doyi beeti kaattooch daacho muccetna'o be gaatena gibeno kuxaanon ebare Boongi Politekniike Kolleejjooch waaresh boonoshi doyiyemmoch, boono shaddiyemmoch ataale bettaane getone. Battu atta giya be gaatenooche tamullo weddi shunaanon ta getoye maach gin ooge ana ebare hotel tuurizmechi doye shaahoon hayloona ta shunneto. Ooge iddilo beetone shuune shaddiye heemmoch taatoona inkuwaan shuuna allemo gaatenoona gilloona shuune inooche shuune shaddiye kello biich beeti qoodoochoche ebarooch ta nuuchena'o waaresh boono doyire shaddiyemmoch no no kechemmoona oogeraacho no tunemmo tunoon gibana bettaane getone. Doyeyoon Bonga Polytechnic Kollejoochi hotelna turizim anta tamara beeto. Inaam majamarooch ashoona ata jamaroo qajemo gaatoona and and beeti dagga tamara beenoo ata gaaw dilo beete gette beetoona gaaw dilo nooch beeti tamokkiroona majamaroona Bonge jimaroona tone qoodooch tamarree gaaw rajoochi noo shaggee mooch and beqa beeti moo shuunee dilo noo beeti qoodooch and oogicha anata doyeyoono shuunoo galleto gin tamaari kayireesho macarashooch and shuunoon noocha beeti qoodooch noocha beemi qoodooch taa beeti doona tamaari yeesh shuunoon shuuneree macarashoochina beeti waami iibeena'on kabariyoona ta shuunaa bee shuunee bootoon wee hoteeloon kabariyoona ta tamaarikeecheena'on tunaba maachoo beecheen ingideena'on ta tamaarti meserotoona tiitinoona qabaliyoona. Tamaari kayireesho taan dee ta beetesebooch dastoona boonshin ta degemooch shoowooch neet neegati gaata hin beeti ka tamaarkeetina'on oogicha galletaabeena gaawe shappi beeti moon degiyoona macarashooch beqa gaawe wuxeton gaawe bootoo ta shaggeemooch oogicha galletaabeena. Xoobbooch Polytechnic Kolleeje kere diineno doono Asres Wolde, guude shuuno iiqo interpiraayizoona industiri aabe wulleno doono Miliyon Hayilen daakka dojjechina'o doyechina'ona qodeech kuxina'o danetete. Geeshshi dubbiyoch gattee xiikkoona giit gochii qeechina'o gaachicho tunebe boono womon biritetem. Kitaamte ayyere hinno xiikkoch mashaamito bi tunetoch ebin gaachona gochii qeecho gaachicho bi tunemoch taato kindit investimenton dabba shuune beto tunon dubbiye qeejjo arichitem. Belacho Belayich daakko betem. Genne Faaxuma Babulke Kaf gude Geeshshi dubbiyoch Imirikki xugge beechinone. Hin beechinochi gafo uxerona qereto. Kexona maachi xaltino qoyona iwona modele no. Aroy beshino taato kindit magge kordere shunon kottetino. Ebommono mado maggoyich taato kindit gabon xeppotinuna gatton angiyo tommocho danahon. Eb gatte angiye shunoch boggimuna gamin shaddon danebe boomono biritone. Aroche no maabeto. Illa aroche no tahabeto. No kexon bi qeejji beto. Ino hammiqi baalamuyo waane waabeti. Nappo aroche waate kochaabeti. Yullatoch shiimatoch machayi. Gocowoch aaco dufeeso none bi yullatenan wocca. Xuggoch goye qoppechino tunet iibbetat gaw qoccit ibbo immit qoytona. Imirikki xugge ayyere hinno ebich mashamto bi tunoche tiitona gijje angiyona gafona koccita shune bet shuno goroche goroche daakkibe bi womon biritona. Illa hallee gaannon timootun yoona hallee gaannon aafcha gaacho akke betoch illa gijje angiyo ikkone. Ebichiti aane shiche arso adderan hin xuggoona shiche gochi geebet arso adderon balshinnoona balshinne balshinno keejji keejji agano boon kichi beetinno ni beto. Ebichi tereqana 1.5 miliyono bedda ikka arsa addero dano beddammi beetinno ni beto. 1.5 agano. Andi beet gabiye hinnona macco ebiqanna wodde shaddon deebeebbi womono getsona. 20, 30, 50 bedda beetina'o beetanno tokkon. 20, 30. Angiyoon 20, 30 beto beete. Ejji gati yoon 20, 30 beetina'o beete. Itti molli mannashoot ne kotoch awuddo waane timone ga. Ebe awuddo awudde miinji aaggeechonne dana gaata aroon kilaastere dagoge. Awuddaalloon miinji kilaastere dagoge dawkachi. An 30, 40 bedda hene bebe. Bi hiiqom demmi beto. Andi xuggona awuddo geti dagete gaata ishine hammi acha. Gin koset kaatto bitu natashi calla awuddo tato gin awuddon toon andi beto. 10ochi 15 bedda hene andi no gochi ge. Geesh dubbe goyo kitaamte quyoona diidaare koora kechi wulleno doono Taaddesa Takbo qodona ebiqanna maccooch bet digeno gamino tunetoch arooche dane bet daacho macce ikkonoomin uumiyoch heenecho tuna ebeebbi womon shalligichitona. 30 beddemmi gafeenawoon bariqqa shuunono geetinnoone beeto. Ijji gee beetina ootta ebichinnoomona. Aangiqi gabiyo kichi kemo ikkanaton ikka gattono ikka miimon ikkanaton qallabooche kechiqqiyan keejjaganona gabiyo kichi kemoch beeti heeno boonoshich gaawa gaacho ikkonomi gaacho bimmi beeti qoodoch. Ebichi gaboona hammiqqi shuuno geetinno beete. Ebino aaf kechiti gafeenawo no hammamona malli gaawa xuggooch. Tunaba bara xuggenawoch beshaqqale batti gaannita. Yerki itowa no hammamona. Gabinona shuuna hammi beeti gochi geachinawone, shijji geachinawone beeto. Ebiyo gaawaracho deebeete beeti qoppone no beeto. Dubbiyo dagge gabiyoch beddaha aangit gatton daachiyon aarichet dubbiyo bi tunon tijit Geesh dubbiyen degejech doono Kaasawon Gabre. Taato kindit made abre shuunon dabba dubbiyoch shuune bet shuuno gaminni be womon biriton. Gatto hiniche Addis Ababa caanemmona, Addis Ababa kitaamtoch woddi qiqaawe heegaton. Bare kitaamtechi gatte shaaho motoonon. Ikkinno boono quumo boono hakko oogone getan. Beshaqqi wotta meechi shaawo barone getan. Ebiche tiitona bi qaaweto wotta bi maraxito dikkiton yaan bede ayere hinno. Gatton aangiyoch mashaamito bi tunat qoodoch andi no gabche shuuno no amma bet shuuno bet. Ebi wotta andi lemat tirufatechi initiativeoche ikkone getan. Ebi andi koci ikka no amma bet, andi wat in standard no amma bet kaatto bete. 20 xuggena'on bari ikka naab mandarena'on bariyona no amma bet kaatto bete getan. Ebich kaheyoch kechi bet gatton no ciinnimmona bare yaabon andi hini eran ba getan. Hammiqina Maskaramich beddahe bet gooroch 12chena 15 beddahena kaaso hinna, hiniche boono kechi bet kaatto bete getan. Ebi wotta wodde economy tubo. Dubbiye taatochona gamiye tubo tunaqina, maccochona wotta economy tubo tunaqina, no kitaamte maccon bi shadde beto tunat qoodoch. Boono budon bariyona, gijje aangechon bariyona, shiijjechon bariyona, gochichon bariyona. No kitaamto bet gochi qeyachina'o ikka badda shiijji bena, ikka badda aangi bena, ikka badda boono gochi qeyi beto tunat qoodoch. No macco and biichi shalligon shaddona, gijje aangiye toommoch koonjo immiq bi hammi bet kaatto bete. Geesh dubbiyo gijje aangiyon arichito bi tunatana, ikke daggiyocha gijjon kemoch dubbiyoch shunet kema keme daggiye aallo tunon biriyona, ebino moosho ciinnim kuxo iriton biishoch iibaariyo qaawihe itone. Ikke xaa'och aade kema keme aado nooch aallone getan. Kema keme aado giddammo gaata gijje giddiye, hin no gabiniye, waa gabiye shoo gabiniye, andi gin kitaamte naggaadena'one getan. No guudoch bet gin naggaadena'one kema betena'o getan. Barbara kitaamtoch gofe betoman woraafe taato ebi no bi deggimmo gaata. Shaayoch ikke gatto 150,000che 200,000 bedda kecha bet inone bet getan. Ebi qallal tono. No kitaamtechi gatto hammiq 120, 130 bedda bi kecha bet kaatto bet getan. Ebi wottama ade ta getta tomon, hin kitaamtoch aangit gijjena'o bara kitaamto boon aamimmona boono qaawe beto tunat qoodoch. Ebi gofiyon ciinnimmona woraafe taato no bi deggimmo gaata. Barbara xaa'och hamme bet kaatto bete, macco icha bet kaatto bete. No gin gofiye xaa'on qannayoch bet mooyena'on degoch no waan qaato bete, no waan no deggem kaatto tunammona, dubbiye taatona gofiyo iqqo hakkeyach. Wodde miliyono icha bet kaatto tunat qoodoch, hammiqina 15che 20 miliyono bedda bi icha tunat qoodoch, ebi wotta dubbiyo barbare maccena'och umiye qaaton wochoch hune beto tunat qoodoch, noona bi hakkeyano tunat qoodoch, barbara kocena'o, woraafo bet barbara kocena'o, projectena'on iibaari ikkona woraafe taato no bi deggimmo gaata, beddit gijjo no betone, beddit aangiye xuggena'o, ayere hinno betone, woraafon ceeggem, guudon ceeggem gijje gaanno nooch beti qoodoch, kema keme aadon gubbich guude taato, woraafo no bi gabimmo gaata bet echo ta waana bet. Ubbe yaabecho paartii inisheetivena'on gawaatiyona showee diccon xiishoch yibet qiiccon daachecho tuniyo shuuno qaawiihe getetam. Kaf Guudo Bixi dubbiye Biltsiginne Paartii gatte koore kexo goore paartii shuunena'ona dabbim kaatte toommoch ihaatiyon geddite. Dubbiye taate daniye hee'oche danet qiyon Taammirat Hayil giddiimmunem. Kafi Guude Biltsiginne Paartii gatte koore kexocha taate dege ceekkechinona koce gatte wullino genne Tsiyoon Taay ebi gooroch bo gettitoomon yaabecho paartina koonjo ichet inisheetivenawun bariyona kuphi shuuno qaawihe itone. Kuphe paartin halloch kuphe koco indo tunon tiijjit genne Tsiyooni Biltsiginne Paartii guttine kote injona bi kotit kaattenawun xephiyona ubbe gattona shaddon xiishiyoch koonjo immi shuuno qaawammo tunon biritone. Bare bare umiye shuunenawun teknolojin gaachona yeeyona yeeyittinon xiishiyoch qiicco qaawammo tunono gettitone. Dubbiye taate inde ceekkechinona Biltsiginne Paartii gatte wulleno doono Taaga Yadde bo qoodona yaabechinaw xugge daqqona bet kocenawun kuphiyona ubbe gattona gallame daachon koberiyoch koonjo immi shuuno qaawammo tunon tiijjitone. Xoobocha waammoch koonjo ima gawaatiye mooshenaw toommocho goge kaatto kotete. Woraafoch dane beet gaare gijje gaannon quye qanna ubbe ciinnim kuxo bi qoode wullittinon kechew qaawammo tunon woraafe goye beero biritam. Woraafoch haggit minji biyon wushoch kittibaaton kottiyon beqqimona boon katamocha ihaatiyo giitam. Beetlehem Mirich daakko betam. Xooboch dane qeche baato geddit woraafe hille geejjechinona goye beere wulleno doono Maasresha Belaachi woraafoch dane beet kechi gijje gaannon quyona hebommono abba shange biyona miixeet kechi gijjenawun dawiyona barenawuch kittibaate imona he biyon neechoch koonjo ima shuune beete itonem. Doono Maasresh daakkona biyo bekke beet kitaamtoye maach bare kitaamtenawuch bi shaciyachemmoch iibaare shuunona kittibaate modero daachecho tunemmoch guppe shuuno ubbe qoodesh kuxinawaane quyehe itonem. Woraafe shiijji qeechinawona woraafe kitaamte beere wulleno doono Taammiru Booni bo qoodona Qaabi Oome Guudoch Suri dubbiyoch abba shangi biyo gamnona bekkon tiijjichi. 36,000ye dambe gaare gijjenawuch kittibaato icheto tunona ubbe shiijji qeyech dubbiyenawuch gaare gijje kittibaaton moderona imoch shiiche qanno toocon biriitonem. Woraafe goye beere hille beere ullenona gijjona haashe gatte ulleno Doono Taammene Baqqali woraafooch dane beet kechi gijje gaannon quyoyich gattona meeti shuuno gawaate beetotunon biriitonem. Xoobon qoodetina'o daggooche no ibbaatit Goobi dubbe inde qeejjechino Doono Taarreqeny Taaddesi booqoodona abba shange biyo kechi gijje toommooch miixo bi shakkeyaachemmoch meeqqeqqo qaawihe iitonem. Ebi biyo oogichi ashichotuneba gijje toommooch miixon shakkiyo hakkim gonde biyone. Ebare biye malletena'on wondi degette toommon malletena'och beetete ebi biyo bekke bee goora. Ikkino halle aahena'ona damo, gare damo, woye guro hakkaane gare damo noonona tuno hakke muddona, aafe daggona, gandona, ufe bi beeti hinnoone beeto. Bi qiti gaato ikke miimo oogichi nafi'i biichi, acho oogichi dicci beeto tunoniye bi bekki beeto. Ebich ebare biye malleto bekketi gooroch, asho bulla ebare gijjo waane woho biin qaawihe. Woho baash tuniyanon ebare qitit gijjon asho bi qellon quye ikishoch guwante gedona gawaane tahona bootto neexona oppo 2 meetire oppon iijji'i duuho qaawihe. Duukkichi are akkebaabon bari bare keemikaalena'on gaachona micho beddaahena qaawi beeto tunoniye sayinso getti beeto. Tunebaani gin ebi baash tuniyanon bare gijjo wotta are biyona bi qitaachemmoch, asho bi miixiyaachemmoch, kittibaate gaaconi imo qaawi beeto tunoniye no digena beeto. Andi no dubbiye daqqona ebare biyo bekkiyaache, tunebaani giye dubbiyo surgette beet dubbiyochi biyo dane igetena wodde qiico gi beete, wodde gijjo qitite, ashi toommooch bedda haybo deebi beete ibeeti shalligoona andi gi beet konjo beete aron timo tuniyoona no shuuna beeti hinnoone beeto. Giye dubbiyooche bare biyo bekke gaatena, katine gooro yongona ikke dubbiyooche bare dubbiyooch, ikke guudooche bare guudooch beddaahena hamo hakki beet biyo bi tunooche tiitona, yaw, no dubbiyooch no konjo imma, no shuuna beeti hinnoone beeto. Qachi xuggena'oshich andi beddaahena bare kittibaaten immi shuunon shuuneton, deshotta shiijji qeyi beeti xuggena'o akkebaaboch beet bootena'och shakkiyoch ikkikke shappiti moyina'o beet qodooch arooch aa'imaanon yaagiti hinnoone beeto. Shaayooche bare kittibaate shappona, guttino makiine aallittinona no ireti beeti mooshena'o beetina'o shaayina, and killi woraafo daammi'i, ikkino bare gibaate ceeche shuunon bi shuune beet hinnoone beeto. Ceeni hinnoona, gijje haddoon timo tuniiti hinnoona kittibaaton ceeche shuuno shuune beete. Ebi baash tuniyanon ikkikke makiino, ikkikke dubbiyottunere gaaco bi immemmochi konjo immi'i bejeto yechi bi shuune beet hinnoone beeto. Ebich ebaron timo tuniyoona gabnona shuune'i gijje wittinon quyoona, gijje wittino ebeshetena asho bi qellon bi quyemmoch maccena'ochi kashon wodiye shuunoch konjo imma'a no shuuna beet hinnoone beeto. Doono Taarreqeny daakkona, ebi biyo gaminaachemmo shiijji qeyi beet macce kuxina'och digene yechiye shuuno konjo imma shuuneemmone iitonem. Shiijji qeyi beet macco aan beet digenon ciinnimmona ceene digeno beete'i beet qoppono aan aalla, digene shappo beete. Wodde kaallon shiijji qeyi beet na'o ikke kaallo icheet doyoon woye gutte kaallo icheet doyoon yechi'i ebilla miixi beet mooyone, ebiche quyo noon qaawiye'i beet wodde kaallon ebi ceenniti shalligoo beete'i beet qoppono aan beetaache. Ebich daakki daakki'i gibene yechiye shuunon shuunebe hamone qaawi beeto. Ebich gibene yechiye shuuno no ebi aaf shuunaabe no waati hinno beete. Ando wotta ebare shiijji qeyi beet maccena'oshin dojje imo gibene yechiye shuunon daakkona shuunebe hamo qaawihe. Ebi baach tuniyano boonochi beemmi hinno shiijji qemon timo tuniiti qoodoch boono shuni gaata hanaach hinich gijjon quye heechiheete, yaachotta boono qaawi ga hiniche wodde kilomeetiron hammi'i bare xaa'ooch heechi boono waa beeto tunooche tiitona, showo wotta ooge gabinone. Ebi gabinoch boonon qaawi hammi'i kittibaate imo beddaahena oogeti ireto bi tuno ariche ebare iretena'on biichibe boonoch digeno yechibe ebi kittibaato hammi be saatoch giddere boono miimon ubba boono kattabiyemmoch. Ebi ebeshetena wotta boono beet xaa'ooch beddaahena qoppechina'och hamire boono immemmoch maaco kuti boono shuunemmoch konjo immi'i shuuno qaawihe beet shalligoo ta waana beet. Xoobooch Kafina qaabi oome guude taatona paarti shuune yaabechina'on daakka woraafo guudona shiijji qeech kitaamite dubbiye yaabechina'o daneteetam. Oogetinauna shuchchetino dabbachinawo tana chichechano gidda taani qihinao dambach dabbitinaun shaahiyetem. Haninaun yabuna ciroch bedda echuna go giddito maarshet seeftane echanu qannona goch geddammuch oogetuna tallonem digge gurutnaba.